21ویں صدی نا جدید انگا دور ٹی کہ ارے، تعلیم نا ہرا سہولت آک و ہرا آسراتیک او دے پہ دے آ مخلوق ءِ کہ ارے جوان وڑ اٹ تننگ ٹی ءُ۔ لیکن بدقسمتی آن بلوچستان نا پسماندہ انگا علاقہ سوراب ٹی ہم کہ ارے کئی اسکول آک ماسٹر نہ مننگ نا وجہ آن بند ءُ اور کھنڈرات ٹی تبدیل ءُ۔ دا ہرا کہ اسکول نما مون آ ٹی دا کہ ارے یونین کونسل شاہدازی نا کہ ارے علم خان زئی نا اسہ اسکول اسے ہرا کہ ارے ماسٹر نہ مننگ نا وجہ غان کہ ارے کھنڈرات نا تبدیلی نا شکل اختیار کرینے اور چناک کہ ارے آس پاس ئنا مخلوق نا ہرا چناک اریر، او چناک کہ ارے اینو نا دا دور ٹی دا ہرا کہ تعلیم انتہائی ضروری ءِ، لیکن او بدقسمتی آن اوتا مخلوق ءِ کہ ارے تعلیم ملنگ ٹی اف اور محرومی نا شکار مننگ ٹی ءُ۔ دے پہ دے آ کہ ارے پسماندگی نا کنڈ آ ہننگ ٹی اور تعلیم نا پڑ آ کہ ارے اوتے کہ ارے ہچو سہولت رسینگ ٹی اف۔ ہرا وڑ اٹ کہ ارے سوراب نا کہ ارے مختلف انگا علاقہ غاتے ٹی وش نیوز نا ٹیم کہ ارے کوشش در کوشش ٹی ءِ اور ہرا کہ ننا ایجوکیشن نا کہ ارے ہیڈ ءِ اونا بقول کہ ننا کئی اسکول آک ہندن اریر ہرا نہ ٹیچر ننے اف، یعنی کہ ارے او ریٹائر مسنو ٹیچر آک، ہنانو اسکول آک بند ءُ اور ایس بی کے نا تھرو ہرا کہ ارے آرڈر آک مننگ ٹی او تاخیر نا شکار ءُ، ہراڑان کہ ارے سال 2025 ٹی ہرا تعلیمی سلسلہ ءِ شروع مروئی ئس او، او وڑ اٹ شروع متنے۔ ہرا کہ دا فوٹیج اٹ بظاہر نما مون آ خننگ ٹی ءِ دا کہ ارے اینو آن 15، 20 سال، 30 سال مست ئنا کہ ارے بلڈنگ اسے ہرا کہ علم خان زئی کوننگا پسماندہ انگا علاقہ ٹی کہ ارے اسہ پرائمری اسکول اسے نا کہ ارے بنیاد۔ اور ہمو دے آن کہ ارے منہ وخت اگہ چناس خواناسک تو اوکا بدقسمتی آن پد کہ ارے ہرا تعلیم نا کہ ارے بحران برسا بلوچستان ٹی کہ ارے اسکول آک کہ ارے بند مرسا تو ہندن کہ ارے علم خان زئی نا کہ ارے پرائمری اسکول ہم کہ ارے ٹیچر جونہی ریٹائر مس تو دا کہ ارے منہ سال آن بند مس۔ اور مخلوق کہ ارے ہرا چناک ئسر اوتا او خوانارہ، لیکن او ہم محروم مسر تعلیم آن، اور داسہ ہم کہ ارے مخلوق مجبوراً تینا چنا تا خاطر آن، تینا اوفتا تعلیم نا خاطر آن ایلو علاقہ غاتا کہ ارے نقل مکانی کننگ ٹی ءُ۔ لیکن ہرا تنگ دستی آ موجود مخلوق اوڑے موجود ءِ، تینا چنا تے تعلیم نا حوالہ اٹ کہ ارے او سہولت آ تننگ افس، بس او مایوسی کہ ارے نظر اٹ ہر ٹائم اسکول ءِ ہرسا اٹو۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔